Alura, ciao a tücc, incö l'è el 8 de mars, dunca, prima de tüt, auguri ai donn. Auguri ai donn perché incö l'è la festa di donn. E auguri anca, va ben, anca ai tusann, perché anca se minga donn de nòm, però a la fin el cuncètt l'è chel lì. E insoma, l'è el 8 de mars e me sun desedà incö cun el pensé che serum in quaresma, e dunca gh'avevom de vess püssé magher. E ho dì, cià, andem a fà i magher. Perché el carnevà l'è finì, la Pasqua l'è gnamò rivada, Natal l'è passà de un bel tòch, alura se gh'ha de perd un pu de pes de quel che gh'hu in la facia, in del corp, e alura come l'è che se fa a perd el pes? Cunt el fà del moviment. Alura mi ho dì, dai, cià, fem un pu de moviment. Ho tacà a fà inscì cun la man. Ah! Ma l'era tròp pòch. Alura ho pensà de cambià el brass ogni tant, intant che fasevi el video. Inscì pudevi duperà tücc e du. Però m'han dì, no, Pede, arda che chela roba lì l'è tròp facila, te serviss a nagòt. Alura ho dì, vorrà dì che gh'avarù de andà a fà un pu de cursa. Però quand che sun in strada, mi passi el temp a vardà i gess, e passi dent al parch, e vedi i piviun, e vedi l'alberell, i piant, e tachi a parlà de per mi, e dunca l'è mej de no che mi vu minga a cur in gir, perché pö finiss che camini. Camini. Alura ho dì, cià, già che gh'em un tapis roulant sü in del suré, andem a cur in del suré. E l'è quel che sun dré a fà adess, sun chì in sül me tapis roulant, e l'è minga me, l'è de me pader, però, vabbè, insoma, roba del cumun, roba de nissun. E dunca sun chì in del me suré, o spassacà, o suré mort, o come se ciama in tücc i variant del lumbard. E adess, tra pòch, tacarù a cur de vera, perché adess sun dré a caminà perché sun dré a fà el video. E però dopu tacarù a cur. Ma dumà perché vöri rispetà la quaresma, minga perché me senti mal, perché gh'hu un pu de pancia, un butasciun che me dà fastidi, roba del gener. A bun cunt, de tücc i maner, incö l'è una giurnada interessanta, perché partissi per l'Ulanda. Partissi per l'Ulanda, che l'è un pu el Milan del nord, perché cun tücc i navili, l'è una roba nostra in realtà. E speri de fà un video anca in Ulanda, stu lì un para de dì, e durmarù in de mia zia, perché la mia zia la viv a Den Haag, che in italian l'è l'Aia, e dunca in lumbard el sarà l'Era. Vu a l'Era. Che vör minga dì che vu in sü l'era chì denanz a cà mia, anca perché mi vivi in cità e dunca de er ghe n'è minga tant. Però, insoma, el cuncett l'è ciar. Dunca, mi speri che vialter sì cuntent che hu tacà a fà amò un alter video in lumbard, che l'era un pu de temp che i fasevi no, che sì cuntent che mi hu decidü de perd un pu de pes, che vialter sì cuntent che incö la sia la festa di donn, e che vialter sì cuntent che incö partissi per l'Ulanda. Tela chì l'Ulanda, che l'America l'è granda. E se sì minga cuntent, oh, fiö, un pu de surris, dai. Fa ben a tücc, a la salüt. Ciao a tücc, adess tachi a cur.